Ассаламу алейкум. Добрый день, уважаемые соотечественники. В последнее время резко обострилась ситуация с торговлей наркотиками, с их использованием и с борьбой с этими страшными явлениями. Сегодня наш народ озабочен тем, что все шире и шире в нашу республику заводятся различные средства наркотического характера, и наша молодежь приобщается к этому. Мы считаем, что это страшное явление, которое может принести огромный ущерб нашему народу. Поэтому обращаемся прежде всего к своему народу. Мы просим и предлагаем, чтобы прежде всего каждая фамилия, каждый род занялись выявлением людей, которые занимаются противоправной деятельностью в отношении наркотиков в своем роде. А потом обращаемся к органам власти Республики Ингушетия. Та деятельность, которая осуществляется нашими молодыми людьми, входящими в Антилирику, связана с тем, что наши власти, очевидно, не дорабатывают. Они видят больше ситуаций, когда торгуют наркотиками, употребляют их. Однако власти, зная об этом, не принимают меры. Поэтому мы обращаемся к вам отнестись к тем людям, которые, возможно, нарушили какие-то положения закона, отнестись лояльно, с учетом того, что и мы сами приложим усилия, чтобы в дальнейшем эти организации работали без нарушения закона, строго в рамках закона и в интересах нашего народа. Вот с этим обращением сегодня к вам обращается род Оздоевых, который здесь присутствует, и призываем все наши рода сделать то же самое. بسم الله، الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله. Даьла Элчано аьннад, صلى الله عليه وسلم: من رأى منكرا فليغيره بيده. Ӏаьса хӀама, во хӀама, хьарам хӀама деш вола саг ший кулгашца юхатохалва, юхатохалва, аьннад Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. فإن لم يستطع فبلسانه. Нагахьа санна кулгашца хьа из вӀаштӀехьа ца доале, меттаца дӀаала, йоах, хьарам хӀама да Ӏа дер, сий доацаш саг ва хьо, Ӏаьса хӀама да Ӏа дер, сам де йиш яц, наха юкъе бохамаш доахаргва хьо, зуламхо ва хьо, дӀаала, йоах. فإن لم يستطع, нагахьа санна из ала хьа вӀаштӀехьа ца доале, فبقلبه, дегаца, цу нахаца, цар леладеш дола хӀама, цу хьарам хӀамах, Ӏаьсача хӀамах, цар леладеш дола хӀама къоабал ма делахь, дег чура царех хьакхаслахь, хьагаьнавалалахь, йоах. ТӀаккха из кулгашца из саг юхатоха яхар тахан цу гӀулакха тӀа оттабаь, Ӏаьдало алапи тиллаш, оттабаьча наха де дезаш белхаш да, из кулгашца юхатоха яхар. Цар хьадеш дика хургда, цигара из тахан вай мехка, вай гӀалгӀашта юкъе, бусалба наха юкъе дика даьржад уж хӀамаш. Цох зуламаш даьнна, дукха фусамаш ехай, сам бахьан долаш, наха юкъе бохамаш даьнна. Сам, цу хӀаман тӀехьа къахьегаш вола саг, цу хӀаман духьал болх беш вола саг, цар оагӀув хьалаца беза, уж нах юхатоха ховш. Цу хӀаман тӀехьа къахьега деза аьнна хет сона. Дала аьттув боаккхалба сона из деш. Вай тайпан наха обращени де аз. Оздой бий, Оздой. Уж антилирика йохкар, озаш, лелаяр мало ца ховш дац вай, Оздой, вай тайпан нах. Из мало ховш хилча, цу ший гаргара сага, баьца, даьга, цун вежарашка дӀаала деза, ер болх лелабе йиш яц, соцаве хьай саг, аьнна. Нагахьа санна соца ца лой, Ӏаьдалга дӀавала веза из, Ӏаьдалга. Хьан новый указ даьд аьнна положени я, из антилирика, из болх беш вола саг, цунна суд йойла, цунна уголовни дело создать долда. Из уголовни дело создать дергдолаш, нах вичул бакъахьа ва из, цу дас венна, вошас венна дӀаволча. ХӀана аьлча, цун тайпан наха, мехка зе да цо деш латтар. Даьна ха деза, вежарийна ха деза, зе цо дергдоацаш, нах бе ца вохийташ, хьай саг е Ӏа кхетаве, хьайна ца кхетадо, Ӏаьдалга дӀале. Ӏаьдало цунна доагӀар ца тохе. Вай тайпан нахага дехар ду аз, из базар лелаеш вола саг, базар лелаеш саг мало ца ховш дац вай, фуннагӀа дале а, дӀааьннад аьнна, цунна эгӀазло боле, цун новкъа дале дӀаала деза из. ХӀанз вай тайпан вӀашагӀъелла, вӀашагӀйолаш я боккхийча наха группа. Группа аьлча, цхьа итт-пхийтта саг хургва. Из оакхал хьададена, ер саг вай тайпан ва, ер болх лелабеш ва аьнна, хьога хьаяьннай, из хьаяьнна даьлча, укх итт-пхийтта саго дӀанахьа ваха ца саг. Цун даьга, вешийга, цун шийга дӀааргда, нагахь санна ер болх Ӏа ца бутий, оаха хьона дергдола таӀазар ер да хьона. МалагӀа да? Ӏаьдалга дӀалургва хьо. Ӏаьдалга волча со, хьа да, хьа нана, хьа цӀа юртага дӀааргда оаха, тхьамадага аргда, туркхашка аргда, имамага аргда. Укх цӀенца гаргало ма лелае, ахар шоай воӀ соцавалца, хьакхетавалца. Из болх бе лаьрхӀа, вӀашагӀкхийтта, вай тайпан боккха нах ба, лелабе лаьрхӀа да, хьадергда Дала аьннаре. Са дехар хӀаьта, хӀанз дале, шоай нах хулил да хьажа. Бийсанна эйла къе лелаш вола саг вий, са дайначул тӀехьа эйла къе лелаш вола саг ва, беркат чудахьаргдац оалар тхьовра боккхийча наха. ХӀанз долаш да из. Са хӀаллалца машен хохкаш, болх лелабе, лелаш буча кайдал. Шоай Даьла духьа, шоай кайча наха, шоай дезала Далла дийна.